Ngwi pyaw ai shaning nnan rai u ga, shaning nnan hta e anhte kabu gara sit shang lu ga ai. Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai re law. Shaning nnan ten ladaw hpe e anhte hkam la lu ai shaloi, anhte myit mang yu na lam ni nga ga ai. Anhte lu la ai nnan ni law law nga ai. Ndai nnan ni grai law hkra wa, dingsa mat, hten mat, tsam mat, hpoi mat re lam hpe anhte chye lu ga ai. Ning re ai shaloi dai ni anhte shaning nnan ten hta myit yu na gaw, dingsa mat n lu ai nnan lam ni hpe anhte myit yu nna, anhte sakhkrung lam hta ngang kang ai, grin ai kaba dik ai lam hpe anhte myit yu na lam rai nga ga ai. Dai re majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e, n hten n run chye ai ningnan hpe Hkristu hta gawgap ga, ngu ai mungga re. N hten n run chye ai ningnan hpe Hkristu hta gawgap ga, ngu ai mungga hta rau jawm n-gun la na matu rai nga ga ai. Shawng nnan Karai Kasang a mungga chyum laika hpe hti na nngai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 1 hte 2. Ngai sha e, nye tara hpe hkum malap kau et, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwi pyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Matut nna, Esaia a laika, daw kaba 42, kaji 16 hpe hti na re. Myi hten ai ni hpe shanhte n chye ai lam hku ngai lakawn wa nna, shanhte n lai yu ai lam hta woi wa na nngai. Shanhte a man na nsin hpe ngai nhtoi shatai nna, magaw ai lam hpe shading na we ai. Dai chyeju ngai galaw nna, nanhte hpe kau da na n rai. Dai ni, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ga ngu ai lashum kata kaw, anhte myit mang shapawn let e, sakhkrung hkawm sa ai, shaning 2025 du hkra rai wa nga saga ai re. Shaning 2025 ngu ai shaning nnan hpe anhte sit shang wa ai shaloi, dai ni anhte shaning nnan ngu gaw, lai wa sai ten na lam ni hpe anhte myit yu nna, shaning nnan hte shaning tup na lam hpe anhte bai myit n-gun la let hkawm sa ai aten ladaw rai nga ga ai. 2024 ngu ai shaning tup hta anhte hkam la lu ai, awng dang lu ai lam ni grai law hkra nga na sai. Ndai hku hkawm sa ai ten hta sharai la ra ai, awai la ra ai, myit malai ra ai, tawng ban ra lam ni mung nga na re. Sharai ra ai hpe sharai nna, shangang shagrin ai lam hta matut na ngang kang hkra, grau kaja hkra, ngu ai lam hpe myit mang let e, shaning nnan ngu ai shaning 2025 tup anhte Karai Kasang a chyeju hta hkawm sa na matu, myit masin hkumhkrang mahkra hte n-gun la let e, dating nga ai aten ladaw hta dai ni anhte Karai Kasang a mungga hta e n-gun la na rai nga ga ai. Shaning 2025 ngu gaw anhte a matu n du yu ai aten ladaw nnan rai nna, shaning tup ngu na aten ladaw hta e hpa baw byin na, kaning re ai mahkrum tup ni hte anhte hkrum katut na ngu ai lam hpe anhte n chye lu ai lam re ai. N chye lu ai lam hte anhte sa ra ai. Dai hpe hkrit tsang nna shaning 2024 de anhte bai nhtang na matu n re ai. Shawng de shanang sa ra lam, shawng de sit sa wa ra lam, grau hkrak ai n-gun, grau hkrak ai mai kaja magam amu, sakhkrung lam hpe e mahkyu la let, gawgap la let anhte shawng de sa na matu she anhte rai ga ai. Ning re ai shingran, ning re ai shawng lam de e hkawm ai shaloi, anhte n chye lu ai, n mu lu ai lam de e sa ai shaloi, anhte matu myit tsang na zawn, myit dut dang na zawn, re ai lam ni mung law law anhte hta e nga na re. Dai re majaw, dai ni na anhte a mungga hta e rau jawm n-gun la nga ai ten hta e, shawng lam de hkawm wa ai shaloi, ung ang ai lam n nga na matu, nambat langai hpa baw ra ahkyak a ta? Mahkra hpe chye ai wa hpe manoi let hkawm nga na, ndai ahkyak ai lam rai nga ma li ai. Anhte n du yu ai, anhte n hkam la yu ai shani aten ladaw, shata shaning ni hpe anhte sa wa ai shaloi, mahkra hpe chye lu ai dang di lu wa kaw, manoi nna hkawm nga na gaw, anhte a matu ahkyak madung re. Moi e Ga Shagawp laika hta e, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang ai shaloi, anhte asak galu ai hte ngwi pyaw ai lam hpe anhte asak hkrung lam hta shalaw jahtam na re, ngu ai mungga nga ai. Ndai mungga gaw anhte hpe shalaw jahtam na, hpa lam ni hta shalaw jahtam na, ngu ai shaloi, Isaya laika daw kaba 42 kaji 16 myat anhte hti ai lam hta, dai ni anhte 2025 hkawm wa ai shaloi, anhte n du yu shi ai aten ladaw, n hkrum yu shi ai mai kaja lam law law hpe hkrum sa wa na, katut sa wa na, galaw sa wa na shaloi, anhte chyum mungga hta tsun ai, myi hten ai wa hpe shanhte shawoi n lai yu ai lam hku na ngai lakawn na nngai, ngu ai Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a ga sadi ga hpe anhte na lu ga ai re. Dai ni anhte hkawm ai lam hta, dai ni anhte myi mu ai ni hkawm ai shaloi pyi naw kashawt kataw chye ai. Myi hten ai wa, shawoi hkawm ai lam hku rai timung, ding ding ngang ngang kang kang hkawm na matu, grai yak ai re ai. Myi hten ai wa, shawoi n lai yu ai lam hku nna, woi lakawn na re ai, ngu ai mungga hpe gaw dai ni anhte kamsham ai, Karai Kasang a mungga, Yesu Hkristu hta grin ai mungga lam ndai re. Anhte n mu n pra ai lam hta, mahkrum madup nnan, mai kaja ai magam bungli nnan hku nna, grai htap htuk mai kaja chyeju lam hku nanhte hpe woi wa na ngai myit nga ai, ngai hkyen nga ai, ngu ai mungga jaw ai Karai Kasang hpe kamsham ai ni anhte rai nga ga ai majaw, 2025 ngu ai shaning tup na anhte asak hkrung lam mahkra gaw, mahkra hpe chye ai wa, Yehowa Karai Kasang kaw myit machyu jung manoi na anhte hkawm sa ai shaloi, anhte shingran yu yang n pra ai rai timung, mahkra hpe dang di wa kaw manoi ai a marang e, anhte hta dingbai dingna lam n nga sha, tawt lai awng dang ai lam hkam la lu na re. Re majaw, ndai Isaya 42:16 hta, nanhte a shawng na ningsin hpe ngai ninghtoi shatai na re, ngu ai mungga nga ai. Dai ni anhte hkawm sa wa ai lam hta, anhte n hkawn n hkrang lu ai lam, anhte asan sha n chye lu ai lam law law nga ai, ngu hpe Karai Kasang gaw chye ya nga ai. Dai chye ya nga ai re ai majaw, makam masham hta ngangkang manoi manat ai lam hku nna, ndai anhte n san ai, n pra ai lam hpe asan sha di ai, hkam la lu ai mahkrum madup hpe jaw ya na nngai, ngu ai mungga hta noi nna, dai ni anhte shaning 2025 ngu ai de e, sit sa wa ai shaloi, anhte hpe lam magup hta awng padang jaw ai Yehowa Karai Kasang kaw manoi kamsham nna, anhte hkam la ai, sit sa ai shaloi, anhte a shawng lam hpe shi jasan ya nna, anhte n lai yu ai lam, anhte n hkrum ga ai chyeju lam, anhte n mu yu ai awng dang lam, anhte n hkam la yu ai mai kaja ai chyeju lam law law hte ngwi pyaw kabu gara ai lam ngu hpe anhte hkam la lu na re, ngu ai mungga nga ai, ga sadi mungga hta e dai ni anhte kamsham let hkan sa ai ni rai ga ai. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte shaning nnan kaw na shaning tup hkawm sa wa ai shaloi, nambat langai anhte myit da ting na matu gaw, mahkra hpe dang di wa kaw manoi let anhte shaning tup na matu anhte sak hkrung hkawm sa ai, ngu ai makam masham hte anhte hkawm ai shaloi, anhte a shawng lam hta Karai Kasang woi awn ningshawng nga ai, ngu ai makam de hkawm sa ga. Lahkawng ngu na hta gaw, ngang kang ai myit mada lam hte hkawm nga ga, ngu ai re ai. Dai ni anhte Hkristan ni a sak hkrung lam ngu gaw, myit mada ai lam hte e sak hkrung ai lam rai ga ai. Ndai myit mada ai, ndai shingran ngu gaw, dai ni anhte a mai byin ai masa kaw mahta ai n re, ngu ai hpe, dai ni anhte liberation theologian ni law law wa tsun da nga ai re. Hkristan ni a myit mada ai lam, Hkristan ni a shingran pandung ngu ai gaw, Karai Kasang a ga sadi, Karai Kasang a mungga hta ru di ai re. Dai ni anhte n-gun atsam, dai ni anhte makau grup yin kaw byin da masa hpe yu na, mai byin na, n mai byin na ngu ai hpe maram let e hkawm ai, shingdaw yu ai shingran n re. Karai Kasang a mungga, ga sadi mungga nga ai, ngu ai hta anhte hkawm sa lam ni re ai, dai hta da ting na sak hkrung ai hpe, dai ni anhte Hkristan ni a myit mada ai lam, anhte shingran ai lam ngu ai lam rai nga ga ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 1 hta e makam masham ngu gaw, myit mada ai lam, byin wa na lam hpe tau hkrau nna, mu mada ai zawn kamsham ai lam, ndai hta takring takrang rai nga ai lam hpe makam masham ngu ai lam re ngu ai hpe anhte chye lu ga ai re. Re majaw, anhte shawng lam hta Karai Kasang kaw myit mada let, dai ni anhte galaw ra lam hpe ngam ngam rai nna, galaw gun hpai sa wa ai shaloi, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang lam woi lam ngu ai hpe e hkrum katut nna, anhte htawt sit ai lahkam myit mang ai lam mahkra hta Karai Kasang a chyeju ngu ai hkawm wa ai lam, ndai hpring tsup wa ai lam hpe anhte hkrum katut na rai nga ga ai. Galaw ra ai lam hpe shani shagu ngam ngam rai nna sit nga na, hkawm nga na gaw, anhte a matu ahkyak dik ai lam rai nga ga ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ga ngu ai, anhte a pandung kata gaw, dai ni anhte shani shagu galaw ra ai lam mahkra hpe Karai Kasang kaw myit mada nna n-gun da ting nga na gaw, dai ni anhte ahkyak dik ai lam rai nga ma li ai. Ndai England up hkang ai ginra rai nga, amyu sha ni lawm lawm gaw ndai France, Pyindit ga shaga ai ngu ai, i ndai Quebec ngu ai ginra na amyu sha ni, 1980, 90 grup yin hta, shanhte hkrai amyu sha lam hte tinang a sak hkrung lam, mai kaja ai lam, lamu ga mungdan, uhpung uhpawng mahkra hpe e woi awn gawgap na shingran hpe shanhte myit ai shaloi, shanhte hkam la da ai, shanhte lashum ai pandung hpa baw ta ngu shaloi, to be masters in our own house, tinang a dum nta hpe reng hkang lu ai ni tai ga, ngu ai, ndai lashum ga re ai ngu hpe anhte chye lu ai. Tinang a dum nta hpe reng hkang lu ai ni tai nga ga, ngu ai lam hta, tinang a dum nta hpe e asawm sha ngang ngang kang kang makawp maga kum da lu ai atsam ga shadawn nga rai yang, shinggan kaw na ni n lu shang ai, lagu lagut ai lam ni n du lu ai. Ndai rai, tinang a dum nta hpe ngang ngang kang kang reng hkang lu ai ni tai nga ga. Ndai lam hta e n jaw n jun di da nna, ndai asawm sha shangang kang da lam n lu jang, galoi mung, shana mung, shani mung, jahten sharun ai ni tinang kaw du pru wa lu ai, ndai hpe makawp maga ra. Grau nna gaw, tinang a kata kaw na, dinghku dum nta kata kaw na, masha ni hpe ngang kang ai hku na reng hkang ai, myit masin, tsawra myit, kahkyin gumdin ai, makam masham hte ngang ngang kang kang, rau sha jawm pawn pa ai, gawgap ai lam n rai jang, ndai kata kaw nga ni gaw, nang shoi nang sha, dumpru dumpra byin ai shaloi, ngang kang ai uhpung uhpawng amyu mungdan ngu hpe shangang lu na matu yak nga ai. Dai re ai majaw, ndai Quebec amyu sha ni gaw hpa baw tsun a ta ngu shaloi, tinang a dum nta hpe reng hkang lu ai ni tai nga ga. N-gun, dai ni anhte a amyu hte mungdan hpe gawgap nga ai amyu sha ni a masan sa ai, magam bungli, myit masa, arawn alai hte hpaji machye machyang lam mahkra hta n-gun ja na matu, tinang a dum nta hpe reng hkang lu ai ni tai nga na matu gaw ahkyak ai lam dai re. Ndai kata kaw ngang kang ai lam hpe anhte shani shana myit mang nna, dai mungga hta myit mada ai shaloi, dai ni anhte dinghku ni ngang kang wa let, mare kahtawng ni n-gun ja wa nna, amyu mungdan gawgap ai ngu ai Hkristu a mungga hta anhte shagrin da ai lam hpe anhte asawm sha hkrak galaw gun hpai lu ai, chyeju sali wunli hpe hkam la lu ai anhte amyu sha ni, anhte Hkristan ni tai nga na ga ai. Dai re ai majaw, dai ni anhte mungga hta anhte jawm n-gun la ai shaloi, shaning nnan ten hta anhte myit mang yu ai shaloi, anhte lu la ai nnan ni mungkan a lam ni law law wa, dingsa wa chye ai, hpoi wa tsam wa lu ai lam re ai. Rai timung, Yesu Hkristu hta lu la ai, anhte nnan tai ai lam ni mahkra gaw, grin ai lam, ngang kang ai lam, ndai re. Yesu Hkristu hta lu la ai, ngang kang ai lam dai ni anhte Karai Kasang a tsawra myit rai nga ai. Yesu Hkristu hta lu la ngang kang ai lam, anhte Karai Kasang kaw na lu la shaman chyeju rai nga ai. Yesu Hkristu kaw na lu la Karai Kasang a ngang kang ai lam dai ni, htani htana asak ngu ai lam rai nga ai. Ndai lam ni mahkra gaw dingsa n chye ai, hten run n chye ai, galoi mung anhte hpe nnan zawn shatai nga, nnan shabyin ya nga ai lam ni rai nna, ndai tsawra myit, ndai ngang kang ai htani htana myit mada ai lam hte ndai myit mada ai lam hta mungkan ga kaw nga ai ten hta Karai Kasang a kashu kasha majing tai nna, tinang a sakhkrung lam, tinang a dinghku uhpung hpawng de amyu sha ni yawng a matu manu dan reng dik ai lam hku nna, anhte myit mang yaw shada, myit mada hkan sa let e. Dai Hkristu hta anhte gawgap ai shaloi, anhte sakhkrung lam shaning tup nna, anhte galaw gun hpai sa wa na magam bungli mahkra gaw chyeju hpring tsup nna, kabu gara hte ngwi pyaw ai hte, chyeju shakawn let byin wa ai lam mahkra hpe tawt lai lu ai ni tai nga na ga ai, ngu nna Karai Kasang a mungga hta sakse hkam gun jaw ai re law, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai law.